Masanbo charao niu chamaina aliu gu karingting lamga haichiujiu dinne. Aliu hai charapen kuibo kumjiu kuinang mirabo-e. Aliu hai tingkao kawang kum hanang mirabo-e. Job padum 14 gu 2. Mai hinang piubon nkan rapen suang paliu bamtheng lakge. Isaiah padum 64 gu 6. Haichiujiu masanbo Bible siniu aliutu katikhaijiu bamme, aliu gu chamaina gu karingting haise dunne. Aliu gu karingting haise piubon kumme chiujiu masanbo Bible hainiu aliutu katikhaijiu bamme. Khatdi aliu nadi sijiu bamme chiubora aliu gu ringting haise theng makge, aliu gu ringting haise dunne chiubo si chamaina aliu kha mathiu nadi sijiu bambo-e. Khatdi aliuniu tien bambo, rui bambo, kam bambo hinang si tingtheng makge, naikhat wa hinang si aliu phutdia lujiu tad mirabo-e chiubo sijiu bambo-e. Haichiujiu aliuniu aliu gu ringting hai dunne chiujiu sijiu bamdi aliuniu haibo nuan gu kadihpiri gu lungkulu jengsu thaineng aliuniu chun ngen nai maksujiu haichiujiu kadihpiri gu tasen chalan jengsu, chakhiu chalan leng jengsu maranjiu kabambo thainadi aliuniu chiujiu ngaolune. Iniu haichiujiu dinboga, aliu kadihpiri leng jengsu, maksai haibo ringting leng gasu aliu maran makra-e chiubo makge. Chiudi aliuniu Tingwang tu suang kiujiu thaineng kadihpiri gu tasen chalan rangkang khatdi kachia, wa hinang kadihpiri leng jengsu aliuniu maran kiulujiu Tingwang tu aliuniu thiuta misai, Tingwang tu aliu secondary khai misai, siboga kamaobo kadibo bamme chiubo si i naliutu dinkhai lan ni-e. Tony Evans chiubo piuniu haichiujiu rakhoi-e. There is nothing wrong with being rich. There is everything wrong with making riches your goal. Haichiujiu aliuniu lungkuiboga problem hai, chiujiu aliuniu lungwi raleng tasen chalan leng jengsu, haichiujiu aliu leng pawan pingkiu mibo Tingwang tu suangdi aliuniu tasen chalan kadihpiri gu mania leng jengsu aliu pingkiu misai, sigasi kamaobo kadibo bamme chiubo paniu dinkhai kamibo kum thaineng pachang palingjiu nang idi kadihpiri gu tasen chalan leng, kadihpiri gu mania leng, kadihpiri gu tazan tad raleng aliuniu situ ronna aliu haichiujiu machunbo thiu misai siga kamaobo kadibo bamme chiubo haichiujiu dinkhai lan ni-e. Haichiujiu haibo lad dinbo tingga thaineng aliu lungwi makra-e chiubo di makge. Iniu dinbora Tingwang tu aliu phiurai raleng pageng bamme. Tingwang kadih tu aliu phiurai raleng pageng bamme chiubo si haichiujiu raiboga dinkhai ni-e. Haichiujiu aliuniu Bible ga phuibo tingga Bible gadi lungkui mai kengjiu bamme. Abraham hai lungkui mai-e. Job lungkui mai-e. Maksai David, haichiujiu paniu gu ringting phuibo tingga paniu lungkui maidung-e. Chiubam tadi paniuniu Tingwang tu paniu gu ringting ga piraibo, Tingwang kadih tu paniuniu si kalu jengsu, paniu gu ringting haise pachang palingjiu thoidam kabambo ringting aliuniu ngaolune. Sibo jengsu, akasingna maidung, apui-apiu maidung, thainai aliu gu ringting ga aliu gu first priority haise de thiu bamlo chiubo aliu sira pageng bamme. Haichiujiu aliu kapachangbo karingbo Rapiu tu lutao kalumai nang i thiu-e sai, iniu thainai dinkhai nibora, aliuniu kadihpiri gu tasen chalan maniadung suang dinkiujiu tinggen lam wadaodi kuilan lakbo tasen chalan leng jengsu aliu makhom raleng pathao bamme chiubo haisidi naniutu dinkhai lan ni-e. Haichiujiu Satan haisira sijiu bamme chiubora pa naikhat ra tingthengjiu sibo chami jai gapa tadmi rabo-e chiu sui kalu jengsu thaineng chamaina aliutudi pasai majang tad raleng jengsu Satan haisinadi chamaina karingting ga taten thiujiu bamme. Sibo jengsu chamaina aliuniu tingtheng karingbo tasen chalan matan rasuang, tinggen lam wadaodi kuilan lakbo senlan matan rasuang thaineng chamaina aliunadi kadihpiri gu lulungga pingkiujiu, kadihpiri gu tasen chalan paphiubo, kadihpiri gu tasen chalan leng, kadihpiri gu rangkang leng, kadihpiri gu kachia leng, haichiujiu aliu masenjiu kabambo khatdi phiujiu kabambo aliuniu ngaolune. Thainai haibo tasen chalan khatdi haibo kachia rangkang khatdi haibo tazan tad raleng jengsu chamai karam matingga chamaina wajiukha paniu ringting hakhai mine. Khatdi chamai khangsiamai success-e chiujiu chamai gu mikphuiga success-e thiu maidungdi wajiukha paniu gu ringting ga regret kathiubo, paniu gu ringting ga chunsa mana phuibo ringting haise aliuniu mai kakengmai ringting haitu haichiujiu ngaolune. Haiboga aliuniu chamai khangnia tu iniu dinkhai ne, 19th century, 20th century khatdi tuhoi katang maniu chiujiu pagu play dung tu phuijiu kabambo Charlie Chaplin. Charlie Chaplin niu dinne, ira tingsabo wan-ga ira kamaga padjiu tingsabo wan-ga i tad ni-e. Palamra amikdui kiubo achunsabose mainiu ngao mak raleng-e chiujiu paniu dinbo lad bam bamme. Charlie Chaplin niu wajiukha pazan tadjiu bamniu tadi palungchun gara chunwibo habo, aginjang mahabo ringting se aniu pagu ladkeng gasu ngaolune. Paniaboga aniu 20th century ga pazan katadbo piu Howard Hughes, financially successful kathiubo piu-e chiujiu haichiujiu dine. Pa American piu haise, haichiujiu pagu ringting ga di aniuniu phuibo tingga, paniu wa hinang tasen chalan, building wa hinang, paniu even film dungdi kengjiu paniu kampabo aniu ngao-e. Chiudi paniu kasai wan gara, room khat ga, pagu room khat ga, pamiu ting room khat ga, haichiujiu TV khat khailujiu, sibo TV ga chameng phui marabo, chameng phuilujiu, khatdi siboga paniu pagu pamen ga drug katlujiu, last ga siga pa haise, haichiujiu papum gotaklujiu pa saibo niu-e chiubo haise mainiu dine. Sai aniuniu phuibo tingga, financially successful thiubam niu tadi, paniu tasen chalan tu kadihpiri gu rangkang tu pingkiu kalu jengsu tuhoira, paniu ringting ga regret, paniu lungchun ga aginjang machunwibo si hajiu, haichiujiu paniu ringting loikhai kamibo kengjiu bamme. Haironna makge aniu niu kengjiu phuibo tingga film star maidung, cricket star maidung kadihpiri ga thainai pazan katad maidung suicide kamjiu saijiu kabam si aniu niu ngaojiu bambo-e. Haichiujiu Satan niu kasia tu ra pijiu success sa thiukhai niu tadi paniu success thiulujiu regret kathiubo life, chunsabo ringting haise kathiubo aniu niu chiujiu ngaolune. Sibo jengsu aniu Tingwang tu phiulujiu, aniu niu thainai kadihpiri kabambo tingga Tingwang tu phiu railujiu lungbo. Khatdi aniu Tingwang leng jengsu tanden thiulujiu aniu tinggen di ga wadaodi kuilan labo, wadaodi tari niu tiu labo, wadaodi aga thiu manang ga thiu labo sinlan se aniu makhon mathiu lukhai chiubo dinkhaine. Sibo jengsu Tingwang niu haibo ladbam haise Matthew padum 6 gu chalad reng 19 gasu 21 ga phuisai aniu niu chiujiu ngaolune. Haibo kadihga mathu nai tari niu tiu maha mirabo, khatdi aga thiu mainiu kampang lujiu aga thiu lurabo chakhiu chalan se naliuniu makhon mitulo. Sibo sung tinggen lam mathu nai tari niu tiu maha ngam makbo, khatdi aga thiu mainiu kampang lujiu aga ngam lakbo chakhiu chalan se makhonlo chiu dinne. Chiujiu Tingwang niu chamaina aniu tu, haichiujiu aniu niu katikhaijiu bamme chiubora aniu niu tinggen lam tasen chalan se makhonlo, tinggen lam sibo tathon se makhonlo chiujiu thainai nangtu atu katikhaijiu bamme. Haichiujiu thainai aniu niu aniu gu ringting ga chiujiu maniu lanrabo question khat sira, ladbam khat sira, nang i tinggen ga chakhiu se makhonlu dama? Tingtheng tingtheng wadaodi tari niu tiu labo, wadaodi makhiu niu tiu labo, wadaodi aga thiu niu tiu labo, haichiujiu tasen chalan se aniu niu makhon lujiu bamma chiubo se nang i aniu gu ringting ga thainai maniu lanra lan phageng bamme. Sai aniu tinggen di ga chakhiu haise aniu de thiujiu makhon ralo, de kam ralo chiubo se aniu khuga haichiujiu question khat dong sune. Sai iniu thainai Jesu Khrista gu ladbam gasu haichiujiu palam sum thiujiu, para thiubo palam sum, aniu tinggen di ga chakhiu makhon ra lengsu haibo palam sum haise para kathiubo kaki ki di, aniu changam kam mating ga tinggen di ga aniu leng jengsu rewards bamme, chakhiu chalan bamme, chiudi para kathiu thubo sum haise Jesu Khrista niu dinkhaibo, para thiu subo sum haise, ai naniu tu Matthew padum 6 gu chalad reng 1 gasu 18 gasu haichiujiu dinkhaine. Raithubo point hainiu, maitu lungsajiu nkhabo ben haise tinggen lam tathon kadibo-e, siniu mathing sijiu nkhalo. Haichiujiu aniu niu chamai tu nkhabo, maitu nkhabo, maitu pipadbo haise tathon kadibo, tinggen lam tathon kadibo khatle chiubo se i dinkhai ni-e. Haichiujiu aniu niu kambo ngamkam ga mathing sira pageng bamme. Haichiujiu raithubo ga aniu niu phuibo tingga, thainai maitu lungsa sibo ringting, maitu nkhabo ringting ase nang i thainai kadihpiri kabam mating ga thiura-e chiubo dinkhai ni-e. Haichiujiu Bible niu Tinkam padum 20 gu 35 ga aniu niu phui-e sai, kadaobo sung pipadbo niu wing kiu-e, maksai san wi-e chiubo lam ga aniu niu chiujiu. Haichiujiu Tinkam padum 20 gu chalad reng 35 ga ngao lune. Thainai aniu gu Christian lu gu ringting ga, aniu gu ringting ga aniu niu phuibo tingga, thaineng aniu hai pipadbo ga, Tingwang kadih leng jengsu pipadbo haise aniu kengmeng kam mazabo bamme. Aniu niu mall ga tadlujiu tani khat liubo tingga langkang 2000, 3000 pibo ga aniu manang makge. Aniu niu hotel ga tadlujiu, hotel kawi ga tadlujiu 3000, 4000 thiu mibo ga aniu wajeng ku makge. Chiudi aniu niu Tingwang leng jengsu langkang 10 pipad mibo tingga, Tingwang jengsu langkang 100 pipad mibo tingga, situ aniu machak sonlujiu pipadbo aniu kengjiu bamme. Sibo jengsu nang i thaineng maning sonna pageng bamme. Satan sira si-e, nang i niu Tingwang leng jengsu, Tingwang kadih leng lingkhai sai, nang i aniu kikhun gadi thoidam dao-e, khatdi aliu niu lingkhaibo, Tingwang kadih leng jengsu pikhaibo tasen chalanse nang niu pipadbo nagu nkha se tinggen di ladi naleng jeng gasu tathon bamme chiubo si, Satan si kalu jeng gasu, Tingwang kadih leng jeng sira, kadih leng-e sai aniu gu ringting ga, haichiujiu aniu piraobo, pini makbo lungchun bambo. Aniu niu phuibo tingga, thaineng, aniu niu church ga tadbo tingga, kengmeng aniu niu, haichiujiu tasen salan di aniu gu pocket gasu, langkang 100, 500, 2000 note khum bam di siga aniu niu phuibo tingga, siam thubo note check kamna jiu aniu offering leng khaibo di aniu thaineng kengjiu bamme. Haichiujiu, mari khat, aniu niu haichiujiu chiujiu bamme chiubora. Nai khat haise langkang 10 note nai langkang 2000 note haise agi sule chiu-e. Langkang 2000 niu dedenlo sai. Hei langkang 10, nangra pageng kaha mai-e. Ira India lungga lungkui lungkui mai bag katad khai mibo-e. Prime Minister gu, haichiujiu takhao gadi ira gut khai mibo-e. Khatdi lungkui lungkui mai, pazan katad mai, India lung kabam makham thiu gu, kengmeng gu, means, pagu niu gu bag lungga langkang 2000 haise ba, ira tadkhai mibo-e. Nang tadkhai mi ma, chiujiu patu question thiu-e chiu-e. Siwan ga langkang 10 niu depao kaklo sai. Nangra lungkui lungkui mai bag katadbo-e, chiudi ira Rapiu gu kahuky dungga, Rapiu, nahpui nahpiu gu ben ga, haichiujiu Rapiu gu kahuky ga ira kengjiu tadkhai mibo-e, ira Tingwang ten thiujiu bamme chiujiu langkang 10 niu denbo-e. Sikumjiu thaineng aniu gu ringting ga phuibo tingga, thaineng, haibo mari denbora aniu kadihpiri gu lulung ga ra thaineng kengjiu tasen salan aniu waste thiu-e chiudi Tingwang kadih leng sira aniu pipad mazabo kengjiu bamme. Sibo jengsu, Tingwang kadih leng jengsu, nang i pipad ra pathao siak-e chiubo si, haichiujiu raibo ga dinkhai ni-e. Haichiujiu nang i niu Tingwang kadih leng jengsu, ministry leng jengsu, haichiujiu Tingwang gu kadih leng jengsu, Tingwang gu charaky leng jengsu, aniu niu, aniu gu lungchun dijiu pipad boga sibo gu tathon haise nang niu tinggen diga pachang palingjiu sibo tathon se daolone chiubo se dinkhai ni-e. Chiudi aniu niu Matthew padum 6 ga chiujiu 1 gasu 4 katang aniu niu chiujiu phuimui sijiu phui-e sai, naniu niu kambo tacheng gu, tacheng matipbo ngamkam, act of righteousness haidi, haise maitu ngaolen raleng kam mane chiujiu Rapiu niu aniu tu katikhai-e. Chiujiu iniu dinkhai nibora thaineng aniu niu kadihpiri ga phuibo tingga, what you call competition kathiubo di kengjiu bamme. Haichiujiu thaineng competition kamjiu, maitu kamlen raleng jengsu, pa langkang sangkhat pi sai sangkariu, pa sangkariu sai samkai pine chiujiu competition kamjiu, Tingwang leng jengsu alungchun sing gasu pipad maniu, competition kamjiu nang i pipad le sai siboga tathon hai chiubo si Bible niu nangtu atu dinjiu bamme. Pharisee maidungniu Jesu Khrista wan-ga paniu niu mai, haichiujiu lungkala maitu khai sai paniu niu make mutbo, maitu kam kalenbo kam jengsu Jesu Khrista niu, aniu niu Bible ga dinkhaijiu bam aniu niu ngaolu ne. Haibo Matthew padum 6 ga 1 gasu 4 phuibo tingga Jesu Khrista niu paniu hai paniutu gu tathon haise daoloi mibo-e chiujiu Bible ga dinkhaijiu bamme. Sibo jengsu nang i niu thaineng Tingwang kadih leng jengsu pipadboga Bible niu dinkhai kami kumjiu, aliuniu kambo chiudi naliuniu kaha maitu nkhabo ga naben majat lamniu pibo si mawilam pisi mitulo chiu dinne. Aniuniu kambo ngamkam haise, haichiujiu mahimjiu kamlulo. Tinggen di gu chawang tu Rapiu tu aniuniu phuilujiu aniuniu kambo hina si chamai leng thiu makjiu aniu gu lungchun sing gasu Tingwang leng jengsu pipadlo chiubo Rapiu gu ladkeng niu nangtu atu katikhaijiu bamme. Haichiujiu iniu haibo ladkeng dinbo tingga thaineng, aniuniu khatsi lana khatsiniu, nang iniu kakambo ngamkam haise Tingwang leng pipadbo wan-ga, haichiujiu nang iniu atu aronna kamthon maniu, nangniu iniu haichiujiu kambo ngamkam haise mainiu ngaolujiu nangtu din mathon-e sai, o hainada Tingwang leng jengsu tatien thiujiu bammeno chiu sai sidi maola sune chiujiu dinkhai ni-e. Chiubora palamra Proverb kadincham padum 27 gu chalad 2 ga chiujiu ne, jusi makmainiu maksai mai khatniu natu pijiu din chaku misulo, mainiu nangtu din chaku misulo. Wakamdi naron nang natu maning maku mitulo dinne. Haichiujiu atu aron nang din maku raleng jengsu, kam mathon raleng jengsu ten thiu-e sai sibo gu tathon haise tinggen diga hai chiubo dinkhai ni. Chiudi alungchun sing gasu Tingwang leng nang i pipadjiu Tingwang kadih leng jengsu, Tingwang ngamkam leng jengsu nang iniu haichiu singjiu alungchun gasu nang i Tingwang tu pipadjiu bamsai sibo gu tathon hai kadibo tinggen lam bamme chiubo si raiboga dinkhai ni-e. Paniaboga aniuniu phuibo tingga, kakheng thiubo hai tathon kadibo-e, chiudi mathing sijiu kakheng thiulo chiubo lamga chiujiu dinkhai lad ni-e. Matthew padum 6 gu chalad 5 gasu 15 gu phuisai aniuniu kakheng thiu lamga chiujiu atu ngaolu ne. Jesu Khrista niu pahom maidungtu kakheng thiubo lamga katikhaibo aniuniu haigasu ngaolu ne. Haichiujiu aniuniu Pharisee maidung, haibo wan ga aniuniu phuibo tingga Pharisee maidung kakheng thiubo tingga wasao thiubo. Pui ngang palan gadi paniu chaplujiu kakheng thiubo wan tangsa paniu kakheng thiubo. Maksai paniu maitu kamlen jengsu thengjiu kakheng thiubo di aniuniu chiujiu Pharisee maidung gu life tu pasai aniuniu chiujiu ngaolu ne. Chiujiu Jesu Khrista niu hai maidung lamga dinne. Paniu haisi tathon daoloi mibo no. Naniu wadaodi paniu kumjiu kam mane chiubo lamga aniutu chiujiu katikhai. Sibo jengsu iniu dinkhai nibora kakheng thiubo ringting haisi pachang palingjiu thoidam kadibo-e chiubo dinkhai ni-e. Aniuniu church leng jengsu khengkhaibo, aniu gu community leng khaibo, haibo nation leng jengsu khengbo, kheng thiukhaibo, haibo country leng jengsu, haibo kadihpiri gu lulung leng jengsu nang iniu pawan raipadjiu kheng thiukhai bambo. Alungchun sing gasu kheng thiukhai bam sai, sibo tathon haisi tinggen diga bamme chiubo si, haichiujiu naniutu dinkhai ni-e. Haichiujiu thaineng aniuniu sijiu bamme, kakheng thiubo haisi, kakheng thiubo peng gasu, revival lungbo, kakheng thiubo haisu, hai jeng gasu, maidung gu lungchun tu kam kali khaibo, change kawangbo haisi, aniuniu kengga testimony dung chiujiu di bambo-e. Sibo jeng gasu, aniuniu pawan raipadjiu Tingwang niu jengsu kakheng thiu bambo, nang iniu tien bambo ngamkam, kakheng thiubo through gasu aniuniu tatien thiujiu bam haisi di matha hami lakge, sibo gu haisi di tathon bamme. Chiudi, Bible niu dinkhai mi kumjiu, nang i kakheng thiubo tingga, Matthew padum 6 gu 6 gu phui sai chiujiu raokhai bamme. Chiudi naliuniu kakheng thiuboga lungsin lam gutlujiu, khatdi nkham lujiu, mainiu ngao makbo naliu piu khuga kakheng thiu lulo. Sichiusai mahin phui bambo naliu piuniu naliutu tathon se pikhai bine chiu dinne. Haichiujiu mahin phuijiu bambo Rapiu hainiu nang i khamten lujiu, haichiujiu nang iniu, haichiujiu lungsin ga gutlujiu kakheng thiu bam sai, sibo gu tathon se bamme chiubo dinkhai ni. Chiujiu haibo labam den matingga, nang i kakheng thiubo tingga, haichiujiu bai rai chiubo di makge. Chiudi hainiu dinbora, aniu gu lungchun sing gasu, maitu ngaolenbo thiu makjiu, pachang palingbo lungchun sing gasu, Tingwang tu khengbo la bamme. Sirana makjiu, kakheng thiu matheng marai chiubo lamga di haiga, dinbo gu ngaokhai. Chiudi hainiu dinbora, Pharisee maidung dinkhaibo, Pharisee maidung niu, wasao thiujiu kakheng thiu matheng, mainiu ngao raleng jengsu. Chiudi iniu dinkhai nibora, aniuniu pachang palingjiu Tingwang tu lungsajiu kakheng thiubo tingga ra, nang i pawan katad hai sila misune. Haichiujiu, aniuniu tuwai wan ga phuibo tingga, chamai kengga akhang aliu maidung, akhang mana aliu maidung paobo tingga pungkak pungnia, pungkak khat pungkak nia chiujiu paobo chamai keng bamme thaine. Kadihpiri lulungga yo, sikumbo kam marai chiudi thaineng paniuniu phone paojiu, paobo tingga pungkak pungnia, pungkak khat nia haise chiujiu tad kamibo. Aniuniu chiujiu kengjiu thaine chabon maidung gu ringting ngaojiu bambo-e. Chiujiu iniu haibo lamga dinkhai nibora, thaine dikanjiu chiujiu paniu haichiu thengga pao ngamlo chiusai lungsabo jengsu-e. Haichiujiu pachang palingjiu Tingwang tu nang i lungsabo jaomi sai, kakheng thiuboga aliuniu pawan katadbo hai sila misune. Tingwang khuga paojiu jiubo haise bam misune. Sibo jengsu nang i pachang palingbo lungchun sing gasu kheng thiu bam misai, sise aliuniu pawan katadbo silakge. Khatdi nang iniu kakheng thiu kabambo, kakheng thiubo gu tathon haise tinggen diga, sibo tasen silan se tinggen diga nang ani aliu leng jengsu Tingwang haisiniu makhom khaijiu bamme chiubo si haichiujiu dinkhai lan ni-e. Pasumboga iniu dinkhai nibora, kalum rijiu kakheng kambo hai tathon kadibo-e, siniu mathing sijiu kalum ribo thiulo khe. Haichiujiu pasumboga dinkhai nibora, aliuniu Matthew padum 6 gu chalad riang 16 gu 16 tad tingga phui sai, haiga di Jesu Khrista niu kalum ribo lam dinkhaijiu bamme. Kalum ribo wan-ga wadaodi maitu kamlen mathiu mi mane chiujiu. Thainai aliuniu phuibo tingga, kadi kadibo revival padbo, kadi kadibo ngamkam nungkam haise kalum ribo through gasu-e. Jesu Khrista khuga pahom maidung, haichiujiu wangjiu patu Jesu Khrista tu, paniuniu kakheng thiu raleng khangkhat piu tu kakheng thiu ra tadbo tingga, paniuniu kakheng thiujiu wi kamakbo tingga, kalan wanglujiu Jesu Khrista tu maniu chune. Pahubo dikanjiu aliuniu haibo marabo piu tu means wikhai ngamlalo chiubo tingga Jesu Khrista niu dinne, naniu haise prayer and fasting, kakheng thiubo khatdi fasting haise jaora pageng bamme chiubo lamga aliuniu haichiujiu ngaolune. Haichiujiu kakheng thiubo, haibo fasting jaojiu kakheng thiubo, kalum rijiu aliuniu kakheng thiuboga tathon kadibo bamme chiu dinkhai ni-e. Tingwang gu racham paojiu, mai sang sangtu Tingwang gu kadihga khungwang mapiu, khangkhat piu haise, naikhat pa, tinggen diga tadle chiu-e. Pa sailubo sai tinggen diga tadbo wan-ga. Haichiujiu paniu phuibo tingga, haichiujiu Tingwang gu chawang pirun haise, kengjiu khai bambo. Chawang pirun rongga di, haichiujiu chagan lung kengjiu bambo. Kadibo, kawibo, ngaokhuibo, line gase pa chapbo chiu-e. Haichiujiu pa sibo tathon haise pa, alengra tathon kadibo rabo-e chiujiu pa khoira wangbo tingga. Maza siniu chiu dinne chiu-e. Haibo tathon sira naleng makge. As, Rapiu, ira kadihpiri kabam tingga chamai kengkha nawang kadihga khomang mibo-e, dikanjiu haise aleng makjiulo chiubo tingga. Nangniu kamme yo chiu bam tadi naleng sira wila siam thiubo poi si-e chiu dinne. Nang naleng jeng gasu maipui khangkhat siniu kalumrijiu kakheng thiu kabambo pui khangkhat bamme kadihpiriga, sibo pui leng ino haibo tathon kadibora chiu dinne chiu-e. Chiujiu haibo mariniu dinbora pachang palingjiu thaineng aliu gu ringtingga nang iniu kakheng thiujiu kalumrijiu kheng khaijiu bambo nang i preaching tad ngam lajiu bam tadi Tingwang gu ngamkam leng taden thiujiu kabambo apui piu maidung, chi sina maidung na chiujiu pamik tui padjiu fasting jaojiu kheng thiu kabambo kakheng haise matha makge. Tingwang niu sibo gu tathon si aniu leng pisang jing-e chiubo si dinkhai ni-e. Chiu bamniu tadi thaineng aliuniu haibo kadihpiri phuibo tingga fasting kakam madi thaineng wasao kathiubo kengjiu bamme. Aliuniu phuibo tingga agu ministry ganiu experience thiubo tingga kasiamaniu dinbo as i jeng kai khat gu fasting kamjiu bamme, jeng kai nia fasting kamjiu bamme, jeng riat sikiu gu fasting kamjiu bamme, masa jeng atai gu fasting thiujiu bamme chiubo iniu kengjiu chiubo bamme. Chiudi dinkhai nibora, haichiujiu dinpadjiu fasting thiujiu bamsai nang i tathon daola sune chiubo dinkhai ni-e. Fasting kam matingga kalumribo tingga wadaodi maitu wasao thiujiu dinmi mane chiujiu Bible niu nangtu tu kati khaijiu bamme. Chiujiu wasao thiujiu nang i kamsai sibo tathon haise kadihpiriga daolo mibo-e, tinggen diga niu leng jeng gasu padam hai. Chiudi nang iniu pachang palingjiu lungchun sing gasu Tingwang khuga pawan raipadjiu, nangam tad ma tad makjiu, nangniu tienrabo ngamkam kam ma kam makjiu, tiu makjiu sak makjiu nang iniu pawan raipad lujiu Tingwang jeng gasu khengkhai bambo sibo pawan haise Tingwang niu nangtu tu phuijiu bamme, khatdi sibo pawan nangniu raipad khai kamibo gu pawan gu thoidam si, sibo gu blessing haise, sibo gu tathon haise nang i aliu haisiniu tinggen diga sibo gu tathon si daorabo-e chiubo si haichiujiu dinkhai ni-e. Sibo jeng gasu aniu thaineng fasting thiubo tingga wadaodi wasao kathiubo thiubojiu thiu mathai thiu takhe chiudi pachang palingjiu alungchun sing gasu Tingwang tu lungsabo jaojiu aniu fasting kathiumai thiulu khe chiu dinkhai ni-e. Chiudi iniu palam khat dinkhai nibora, thaineng aniu gu ringtingga prayer support gu pageng bamme. Nang i jeng atai gu fasting kamne, jeng kai khat gu fasting kamne chiudi nangniu malum kasui bammai, o haina piuna tu kheng thiukhai siak rabo chiu nangniu malum sui mai khangkhat tu, khania tu, khangsum tu nangniu, o i thaineng jeng atai gu fasting kamramme, sibo jeng gasu aleng jeng gasu personally prayer thiukhailo chiujiu nalungchun sing gasu, kamlen mathiu makjiu nalungchun sing gasu paniu gu prayer support tu nangniu khengjiu bamsai sisedi maola sune chiubo sidi i naniu tu chiu dinkhai lan ni-e. Haichiujiu aniuniu thaineng palam sum thiujiu tinggen lamga aniuniu chakhiu makhon raleng jeng gasu palam sum thiujiu aniuniu katilude. Raiboga aniuniu mailung, maileng pipadbo ringting thiubo, paniaboga kakheng thiubo ringting, pasumboga kalumribo ringting aniu thiurabo lamga haichiujiu aniuniu haibo palam sum haise silujiu thainai aniu haichiujiu haibo ladkengdung haise aniu wasao thiumi makjiu aniu gu lungchun sing gasu nang i di kakambo puipiu, kakambo na maidung haise nang i thiulo khe chiubo haichiujiu dinkhai lan ni-e. Phaphat pi kamibo Tingwang gu racham khatdi chiukhai kamibo mathiu riga Tingwang haisiniu thoikhaibo thiu malo khatdi Tingwang tinggen di gu chakhiu tu makhombo maidung aniu thiusan lo khe chiubo di dinkhai lan ni-e. Dijiu thon kiu de.